Hai, ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa videorangona. Adita sal aro somaina videoha galchipaha. Dake ming da·al diangan da·sona mingsa golpo atnamo. Iara tol·ba tol·ja kakba kakketne, real mancha ripengrang. Real golpo ong·genmo. Saksa pante ri palna re·angengana. Ri pinna ripengrang. Dake ming ri pin palna re·angengmara bajalo su·buna sikahana. Su·buna sikoba biap man·jainjokna. Dake mingara manderangba me·siaba riko sawa palsogen. Anga su·buna sikenga ningana. Dake ming mandeba menamjana, kosakchi namchiktangba saksa do·gep palengana ripengrang. Do·gep palengana. Dake ming a·menio manderangkoba nikjajokna. Dake mingara bisong songchide na·ganani gitade maibarang ong·na kraramo. Am·bengrangba attongrang ong·na krara. Ri pinnamo. An·chingchi ri pin agana. Maina ua ruanrang, gitchirang kogipa, iko ri pin agana, ikora bisongara ri mingana. Ri mingana, ri mo. Dake mingara do·gepkora bisongchira si mingana. Mamatanggipara su·buna sikaianamo. Su·buna sikengana, dake mingara namchiktangara kosako do·gep palengana. Mandera dongjana. Su·bunaran dakplen sikengjokna, dake mingara haia namchik, angni riko palsopabora, anga su·buna re·angna de, ningana. Doba biwaldi knana uaingana namchiktangbamo. Dakoba oi namchik, knajama, anga su·buna re·angna minga, angna riko palsobo, ningana. Nang·ni riko palnama, an·tangni sikon palo nangjaenga anga, ningana. Manderangde ka·dingtokainjokna, nigen ong·a ia ripengrang dakple ka·dingenjokna. Uni miksongani oltoara, ri pinko ri mingana aro bisongara daming do·gepkora bisongara si mingana aro uniko ma·si mande sakarangde ma·sijaiming. Nang·ni riko palsonama, angni sikon palo nangjaengane ming ka·dingtokenjokna, iasano ripengrang videodemo. Dake ming na·songara maidake nika, comment-o comment ka·e janabatpabo mo ripengrang. Ia videoko nisoenggipa sakantikon mitela, ia videokon dontenga chingna ripengrang. Maidake nika, na·song comment-o janabatbo ripengrang ne, de sakantikon, bye bye.